Hallo, ihr liewe Leit, hier is wieder der Jenki mit Let's Play The Walking Dead Season One uff Pälzisch. In der letschte Episod hämmer die erschte Episode durchgespielt, und zwar Ein neuer Tag. Und jetzt wird's Zeit, dass mir uns um die zwote Episode kümmern. Und auf die freh ich mich schon ganz, ganz, ganz besonders, weil es war mei absolute Lieblingsepisod. Und do hämmer alles eigentlich. Do hämmer Drama, do hämmer Action, do hämmer Psychoterror, do is alles dabei. Und dann fang mer gleich mal a. Und statt zu sache, was in der letschte Episode passiert is, beziehungsweise was mer in der letschte Folg so gemacht hän, hämmer hier gleich schon mal de Lee, der uns jetzt nomal freundlicherweise erzählt, was in Ein neuer Tag so abgelaufe is und wie ich mich entschiede hab. Also lass mer'n mal zu Wort kommen und fang direkt an mit Hunger und Hilfe. Da werd uns dann nomal alles gsagt, was mer so getriwwe hän und was mer so entschiede hän, was ich eigentlich auch ganz cool find. Deswege nix wie ab und loss mer de Lee doch mol verzähle und die Videosequenze für sich spreche, wie ich mich so entschiede hab. Und es tät mich immer noch interessieren, wie ihr eigentlich entschieden hätten, wenn ihr an meiner Stell gewesen wärt. Previously on The Walking Dead. I know who you are. I got another good one for you. You've been all by yourself through this? Yeah, I want my parents to come home now. And you keep an eye on that front door. You're our lookout. It's Doug. You got it. And I'm Carley. Okay, Carley, you'll shift in with Doug. You got it, boss. Son of a bitch. One of them is bitten. We kick his ass. That's what I'm thinking. Oh my God. And I don't give a shit about what happens to you. But if anything happens to my daughter or that little girl you've got with you, you watch your ass. Ja, das waren die essentielle Sache, die so passiert sin. Ich hab mich entschiede, die Carley zu rette. Diese Spielreihe passt sich den von dir getroffenen Entscheidungen an. Die Handlung richtet sich nach deiner Spielweise. Wie mer jo grad ewe gsehe hän, es hat jo alles nomal revidiert, was mer in der letschte Episode so getriwwe hän. Und jetzt fang mer direkt a. Mir erinnern uns auch übrigens, dass se sich im Motor Inn zusammegerauft hän und dort die neue Basis gegründet hän. Ja, da ist jetzt hier der Lee wieder unterwegs. Drei Monate später. Und gib ihm. Ja, drei Monat sind seit Ausbruch von der Zombie-Plage vergange. Und da hämmer schon e neies Gesicht dabei. What'd they get this time? Looks like a rabbit. Ja, irgendwie. Well, that's another meal lost. Ja, die Walker hier, die I still stürzen sich auch believe we went through all that commissary food in 3 months. It seemed like so much at the time. Maybe you shouldn't have opened the door. Yeah, except then I'd probably be food by now. Trust me, I have no regrets. Rabbit's hardly a meal, Mark, but I'd take it. We're all hungry. No kidding. Hunger macht wahnsinnig. When I accidentally grabbed for Carley's rations the other night, I thought she was gonna take off my hand. We're all on edge. Just cut us some slack. Ja, des kann ich mer denke. Yeah, you're right. I wish I knew for sure how much food we have left. Simmer mol normal und realistisch. Not enough. According to Lilly, we've just about hit the last of our food reserves. Some people might have to go without tonight. You mean Lilly's lottery again? Kenny's gonna be pissed. She thinks everyone should have an equal chance of missing a meal. You think Kenny's having any more luck than we are out here? I sure hope so. Yeah, between the lack of food and Kenny and Lilly fighting all the time, things are getting pretty tense back at the motor inn. You know, Kenny's been talking about taking off if he can get that RV running. Glaub ich, der ist ja e sehr starki Persönlichkeit. He's got a wife and son to look out for. And they're safest in a big group. Going out on his own will get them all killed. Can't blame him, though. Did you hear Larry going off on him last night? What's the old guy's deal, anyway? Seems like he's got a problem with you in particular. Oh ja. Aber mit dem Larry Problem kriege is so ziemlich eifach. He thinks I'm a danger to the group and Clementine. I think he's the one putting us in danger. Oh ja. The way Lilly worries about his health, I wouldn't be surprised if she's been skimming rations for him. And I know Lilly thinks he's getting weaker, but the guy's all muscle. He's a walking pile driver. I know I wouldn't want to be stuck in a room with him. And didn't he punch you in the face one time? Knock me flat. Kann man sich vorstelle, der Typ is ja riesegroß un en Muschkel- un Fettberg. Das wird schon ordentlich weh due, wenn der reilangt. Ah, nee, lieber net. Net wegen dem Vochel. Don't. Gunshot'll bring walkers. One bird's not worth it. Ja, da simmer mal lieber logisch. I'm just really frickin' hungry. Wege dem ääne Vochel lohnt sich das net. Shit, was that Kenny? I don't know. Come on. Gucke mer uns doch mal an, was do rumkreischt. Das is aber ein recht lichter Wald. Ah, da sind drei Leit. Ah, in e Bärefall gelatscht. Jesus Christ. Oh shit, no, no, please don't kill us. We just want to help our teacher. We'll leave, I swear. Lee, you guys okay? Get it off! Get it off! God damn it! Get it off me! Travis, maybe they can help. These might be the same guys that raided our camp, and we barely got away from that. What guys? Why the fuck is there a bear trap out here? It's okay. We're not gonna hurt you. Don't listen to them, Ben. Please, just let us go. We're not a threat to you. Kid, chill out. We'll try to help you, but you gotta shut the fuck up. This is fucked up. We've gotta help him. Please. Ja, mir helfen, na jo. My dad was special forces. I know what I'm doing. Ach, aber du bist net in de Special Forces. After that, you can leave us or whatever. I don't care. Please. Ja, mir helfen jetzt erscht mol. We gotta get him out of there. Oh God, thank you! Fine, but you gotta hurry. Ja, natürlich komme die Walker jetzt. Lee, this trap's been altered. There's no release latch. Boah, wie eklig. Was für Sau macht denn sowas? Shit. Walkers. It's now or never, Lee. Please! Get me out of this! Ja, ich helf dir ja schon. Get the boys back. Kenny, keep those walkers off of me. Okay, gucke mer mal. Oh God! Please save him! Just get me out! Do something. Please. He's lost so much blood already. We're gonna be surrounded any minute. Please hurry up. Oh Mann, die lassen aber wirklich überhaupt keine Zeit mehr. Stop! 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 Oh God, he can't die. Hacke mer doch mal die Kett durch. Let's go, let's go. Hurry. Nee, das wird nix. Why would somebody do this? Forget it. We used chain like that at the Air Force Base to lift ordnance. We're not cutting through that. Try something, man. Okay, dann versuche mer mal die Bärefall You have to. mit der Axt zu bearbeiten. Damn it. Na gut, da hilft nur noch eins. We don't have time for that. I'm sorry, but we have to go now. No, no, no! Dann müssen mer das machen. Anything, please! Sorry, Kumpel. I can't keep him back Sorry. Oh, Beißholz hätt ich ihm ja gern noch gewwe. I'm just wasting ammo now. We gotta go. Oh God, there's so many of them. Ah, das is widerwärtig. Und der is immer noch bei Bewusstsein. Is doch die letzte Fetze durch. Und durch damit. Okay, jetzt is er wenigstens gnädigerweise bewusstlos worre. Das Special Forces Sohn, der kotzt erscht emol. Das is en richtig harter Hund. Mann, oh Meter. Grab him and let's go. Ja. Das gleich am Anfang von der Episode, schon richtig freundlich. Sin mer gleich mal in der harten Realität drin. Behind you! Travis! Come on, come on, we gotta move! Du Kotzdutt. Kannst du immer noch fortrenne, du Blödmann. Nee, wenn man so dappig is, dann werd man halt schmaust. Verschafft uns wenigstens Zeit, um fortzurenne. The Walking Dead. Oh Mann, da geht's schon richtig ab am Anfang, oder? Trophäe erhalten, hungern. Bronzepokal. Ja, wahrscheinlich, weil ich die Sequenz jetzt überstann hab. Mann, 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 Mann. Travelier Motel, ja. Do sin mer stehe gebliebe in de letschte Episod. Episode 2, Hunger und Hilfe. Do hämmer uns eigenischt und do sin se wohl grad debei, en Zaun zu erstelle, der genauso primitiv und schlecht aussieht wie der auf der Greene Farm, den de Shawn ufgebaut hat. Ja, ziemlich trist. Die Lilly, die war jo in der Drogerie schon die Anführerin. Hätt sich wahrscheinlich so gehalte hawwe, aber der Kenny hat ja auch e sehr starke Persönlichkeit. Deswege hat der wohl auch öfters mal Krach mit derer. Und de Lee is so mehr oder weniger der Puffer, damit man doch noch irgendwie e Art von Ergebnis erziele kann, ohne sich an die Gurgel zu gehe. Ja, bin mal gespannt, was se sagen, wenn mer dort de Schüler und de Lehrer im Gepäck hän, vor allem de Lehrer ohne Bää. Get the gates open! We've got wounded! Shit! What the hell are they doing? Ja, du kannst auch gern mal mit raus, Mädel. What happened? What the hell? What's going on? Don't have time to explain. Lee, are you okay? Get him into the truck. I'll see Wenigstens äni fragt de Lee, ob er in Ordnung is. I don't know. Lee! What the hell? You can't just be bringing new people here. What are you thinking? Oh, leck mich. Hey, you want to calm down for a fucking minute? Hey, watch your mouth. No, I don't. I want to know why you thought bringing more mouths to feed was a good idea. He would have died if we left him. So what? Alter. We are not responsible for every struggling survivor we come across. Aber die könnten nützlich sein. We have to focus on our group, right here, right now. Well, hang on. We haven't even talked to these people yet. Maybe they can be helpful. Ewwe. Come on, Lilly. These are people. People trying to survive just like us. We've got to stick together to survive. The only reason you're here is because you had food. Enough for all of us. But that food is almost gone. We've got maybe a week's worth left. And I don't suppose you guys are carrying any groceries, are you? No? Fine, you guys fight it out then. Welcome to the family, kid. Come over here and see what I drew. Wait, what? No, I. Just come on, okay? Will ihn einfach nur aus der Schusslinie rausbringen. You like to think you're the leader of this little group, but we can make our own goddamn decisions. This isn't your own personal dictatorship. Ich halt wieder zum Kenny. Oh, come on, you're being dramatic. Everything always turns into a power struggle between you two. I'm not gonna be a part of that. Hey, I didn't ask to lead this group. Everyone was happy to have me distributing the food when there was enough to go around, but now that it's running out, suddenly I'm a goddamn Nazi. Kenny's right. Yeah, you're in charge of the food and the schedules, but you're not in charge of people's lives. Really? You weren't there. Lee made a choice. End of story. Jo. Look, once Katjaa patches that guy up, you can kick him out of here. Send them out on their own. I couldn't care less. But they at least deserve a fighting chance against the walkers. So sehe ich das auch. And for the record, Kenny wanted to leave those people behind. If Kenny would pull his head out of his ass for 5 seconds, he'd realize that I make these decisions to protect his family. Ja, und ich jetzt sage, We simply don't have ihr liebe Leit, ich muss jetzt auch hier meinen Cut machen. stepping up to make the hard Und wir sehen uns dann in der nächsten balls than all of you Episode von Let's Play The Walking Dead Dad, please. Why don't you go help Mark with the wall? uff Pälzisch, wo mer dann weiter in den Streit geroten. Machen's gut bis dohi, ihr liebe Leit. Eiern Jenki.